Juo, mun lean Miškala Joavnna Ántte Niillas, dahje Anders Nils Eira. Muhtumat gohčodit maid mu Nigan. Ja mun lean Mázes eret. Mun in gal šat dál barggus, muhto mun lean olu bargan eallinagis ja lean beassan maid bargat dáppe olgoriikkain. Ja mun áiggun ge muitalit veahá dan birra. Dat lei okta geassi, mun lean heittot muitit jahkedáhtumiid. Muhto dat lea goit dan meare áigá ahte dalle ii lean goit vuos mobiltelefovnnat. No, mun ledjen goit ruovttus de. Go čuojai, na, viessotelefovnnat dat gal ledje, čuojai telefovdna ja. Juo, dat lei, na, Grønlandas dat lei telefovdna. Dat lei okta man namma lei Stefan. Ja de moai humaime, jearahalai goit maid mun lean bargame ja nie ain. Ja jearrá goit livččii go vejolaš boahtit dohko Ruonáeatnamii. Reaŋgan sutnje. Ja na, mun dat in šat diehtán vaikko álggos maid mun galggan jietnadit ja. Ja leaba guokte olbmá, lea nu, dat lei Islánddas eret dat Stefan ja ja nubbi man namma lei Ole, dat siidaguoibmi, dat gal lei inuihta go grønlandar. Na mun jurddašin ahte gal livččii dieđusge maid somá vuolgit dohko. Gullan dušše Grønland doppe lea mahkáš hui čoaskkis ja veahá várra maid gullan. Na moai humaime goit oanehaš ja, na mun lohken: Juo, mun sáhtán boahtit. Na juo, dat gal lei ortnegis ja lohká: Na goas mun asttašin vuolgit? Lohken: Na mun sáhtášin vuolgit vaikko ihttin. Ja, na juo, de son su siidaguoibmi ortne dutnje bileahta ja mun šattan gal máksit dohko Københavnii ja doppe mun šattan váldit girdi mii manná Ruonáeatnamii. Nu dat ortne dutnje bileahta, ja dat lea doppe viežžat dan go ollet Københavnii. Na juo, dat bođii goit dat beaivi go mun de vulgen ja, ja de Københavnii ollen ja galgen dan bileahta viežžat, na ii doppe gal leat mihkkege bileahtaid. Na mo mun dagan? Ja dohko lea máilmmi divrras vel reaisu, ii dien áigge lean dat ruhta nu beare ga. Na, dat ii lean bileahta, na in mun dasa diehtán maide. Muhto ja gos mun dat galggan orrut. Muhto lei lihkku, mun ledjen ovtta olbmás ožžon telefovdnanummara. Ja logai munnje jus šattat idjadit doppe Københavnas, sus olmmái doppe, beare riŋge dasa. Dat gal doppe beasat idjadit dan luhtte. Na de mun riŋgejin dan olbmái. Na juo, dat gal lei ortnegis, mun oaččun beare idjadit doppe. Ja bagadii juste gos dat lea, sus dat orrunbáiki. Na juo, de mun gal mannen dohko ja mus lei koaffar dakkár maid mun geasán, juvlakoaffar ja lei dakkár, ja lei doppe Istedgades ja mun ledjen gullan dat lea dakkár hui, doppe lea hui olu dakkár narkománat ja várra mat doppe leat. Ja mun dal váccán ja geasán, geahčan dohko. Oainnán die lea, viŋke doppe láses, doppe nuppi etášas. Go rabai láse ja čurvii mu nama, juo. Na mun gal mannen dohko ja, dat lohká son ii ieš oro gal dás, son orru doppe, sus lea moarsi, son orru dan luhtte. Muhto oaččut dás orrut nu guhká go háliidat. Na dat gal lei fiinnis, doppe lei buot, lei maid dárbbašii ja. Muhto dat lei hui issoras, mun in, eahkes go dat guovllan láseráigge narkománat doppe moivii. Mun in duostan gal olggos vuolgit eahkes gal. Na juo, juo. Ja lohká, muhto boahtá okta olmmái vel dás eahkes, ja dat gal galgá oađđit dás. Muhto dien buohta, son manná fas iđđesárrat. Na juo, dat gal lea ortnegis. Ja mun ledjen goit, mun ledjen mannan vel, dat lei dakkár seaŋga, dakkár forheaŋŋa duohken. Mun ledjen mannan vel, gulan dál gal boahtá olmmoš. Ja mun dál hirbmat speanta, mii dál dat deháš lei mii boahtá. Ja guovlalin olggos doppe forheaŋŋa, de vuoi helge, dat suorganii ja dohppii iežas seahka ja jávkkihii olggos. Jurddašin mii hearrái doppe lei. Ja mun muitalin nuppe beaivvi dien. Logai son ii leat muitán muitalit dasa dáppe lea juo olmmoš. Nu dat ii boahtán gal šat dan ija. Nu ja dat, na mo dat galggan. Ja mun vikkan riŋget dan Olii, muhto ii astta telefovnna vástidit. Na ja, ja na mun ferten goit dál prøve vuordit ihttážii. Na ii dat vástit. Ja lei várra goalmmát beaivvi, nuppi vai goalmmát beaivvi go de dat gal vástidii telefovnna. Na mun logan, na it don ordnen dan bileahta maid galget. Na vuoi hearrá, na son de gal lea vajálduhttán. Son lea leamaš doppe ealu luhtte ja ii son oba muitán ordnet, muhto son dál ordne. Nu iđđes de lea gal bileahtta doppe flyplássas. Na juo, dat gal lei, go mun de mannen flyplássii, na dat gal lei bileahtta doppe. Juo, ja lohká, don dohko Narsarsuaqai ja seaivu girdi, doppe válddát helikoptera dohko Narsaqai. Šat helikoptera, na dat ii leage divrras dat gal šaddá helikoptera váldit vel. Na juo, na go ollen dál dohko ja mannen dohko lukka, logan mun galggašin bestille helikoptera. Ja helikoptera. Na gosa don galggat? Mun logan Narsaqai mun galggan. Lohká gal manná, dat lea dakkár rutehelikopter mii manná daidda giliide, gal doppe eai leat nu olu girdinšiljut ja. Muhto lea dego dáppe busse manná dohko giliide. Na juo, mun gal dan helikoptera mielde ja dohko Narsaqai. Seaivvui dohko, mun válden drošše dohko. Dan Ole luhtte mun galgen orrut. Bohten dohko, na láses dálu uksa. Ii doppe leat oktage olmmoš. Ja mo hearrá dál galgen. Ja lea dakkár blohkka, dakkár guhkes leiligheahtta, dakkár veranda ja leat uvssat nie bálddalaga. Na mun dal goit čuoččun das ja de vázzá okta áhkuš luoddaráigge. Ja jearrá: Gosa don galggat? Ole lusa? Mun logan: Juo, dohko mun galggašin. Na dat ii leat ruovttus, dat lea, oidnui iđđes manname fatnasiin, dat lea mannan várra dohko iežas ealu lusa. Ja jearrá: Maid mun de? Mun logan: Jeg skal være dreng hos han. Na juo, juo ja nu. Muhto don gal oaččut vuolgit dohko sin geahčai, oaččut doppe orrut dan botta go Ole fas boahtá. Na juo, juo, de moai guttiime dohko mu diŋggaid. Na juo, mun gal ledjen guokte beaivve doppe. Ja jearrá: Son dat ii diehtán Oles dat lea dreng, gutt, bárdni? Logan: Man, it don dan dreng, dánskkagillii dreng, dat lea bárdni. Son dat ii diehtán das lea Norggas bárdni. Ja mun fuomájin helgen ahte han lea bárdni drenge go lei, ai, dánskalaččat. Na jo, na mun ledjen goit dál doppe, dat lei hui alla dakkár blohkka leiligheahtta gos dat orui ja. Ja čurvii go Ole dal boahtá. Die dat dal boahtá dat siekka skøyta, rukses skøyta. Na jo, dat gal dal ollii gáddái ja vulggiimet vel, de mii vulggiimet dohko veahkkin guoddit mu gálvvu dohko. Ja mun gal goalkkuhin uksii, na dat gal lea ruovttus. Logan: Na mun dat in beassan deike sisa, gos don leat leamaš? Na son lea leamaš doppe ealu luhtte, geahččame ealu. Lohká: Ii lean, na son dan ránnjái lea addán čoavdaga. Ja gii fáktet galggai dassá mun ollen. Galggai munnje addit čoavdaga. Na ii dat leat gal, dan in mun gal leat oaidnánge. Na jo, ja. Na lea ortnegis nu. Ja lohká mo son dat gal lea, ihttin sii mannet fas, son lea njuovvame veahá doppe ja sii vulget fas ihttin dohko ja, muhto don gal oaččut báhcit dása. It dárbbaš dál vuolgit mielde. Nu beasat vázzit doppe gávpogis, nu ahte veahá oahpásnuvat. Na dat gal lei ortnegis. Na jávkkai. Na moadde beaivve gal jávkkai, de bođii. Dál dat gal lei njuovvan hirbmadit ja biergodievva. Ja lohká: Iđđes lea su viellja vuolgime dohko Julianehåbai, vuovdit daid biergguid. Don oaččut vuolgit mielde jus háliidat. Na jo, na mun dat gal vuolggán mielde. Na dakkár skøyta, dakkár šárkamiin ahte. Ja lea dakkár vuoraslágan áddjá, iige dánskkagiela, na moadde sáni, ean dat moai gulahallan. Na moai gal manaime dohko ja guttiime daid biergguid dohko, dat lávii dakkár kájá alde dakkár gos vuvde das njuorjjubierggu, lottiid ja guliid ja, na moai guttiime dohko biergguid. Na jo, de manai dat mu olmmái, jávkkai. Inge mun diehtán gosa manai. Ja olbmot vigge oastalit daid biergguid, mun dat in dieđe hatti. Olu bat dal dien galgá váldit, de inge mun sáhte duostta vuovdit daid. Muhto lei gal okta mii lei čuvvon mielde ja lohká: Son dat gal diehtá olu Ole láve váldit biergguin. Nie ja nie olu. Na de mun gal álgen vuovdit. Ja mu olmmái gal jávkkodii ja De oainnán, na dovddat dal boahtá. Das gal lea busse gieđas, dal dat gal orru veahá dego turista, dat orru dego váldán veahá drámmaid dal, dat gal oba oaivvis dal. Na jo, dat gal lei buori oaivvis. Mun ledjen vuovdán measta visot biergguid. Na dat ledje goit vel veahá báhcán ja de moai goit vulge fas dohko Narsaqii. Mo gal na mo hearrá, mu olmmái han lea buori oaivvis ja mun in máhte ainnas fatnasiin vuodjit. Na jo, dat gal manná bures, moai jurddašeimme ja dalle moai bijaime. Ja lea stuorra trålar dasa áŋkorastán, na mu olmmái sviŋgii dohko. Na dat gal de bohte ja čanaime gitta, goarkŋuime dohko. Ja bierggut dat munnos ledje veahá dal vel vuovdit. Na jo, dat gal oste ja ja viidnebohtala fállet mu olbmái. Jo, dat gal lea buorre. Ja lei vel okta unna kássaš gos ledje fruktat ja feara makkár njálgát. Daid moai oaččuime. Na jo, moai gal leimme fornøyd, de moai gal bijaime fas. Ja olliime maid dohko Narsaqii ja na mun gal mannen dohko Ole lusa ja na jearrá dus, na mo manai vuovdimiin. Na jo, moai gal letne vuovdán visot biergguid. Ja mun muitalin, olmmái gal lea váldán veahá drámmaid dalle. Na gos dat ruđat leat? Na dat gal leat olbmás. Na ii gal, ruohtastit ovttamanos dohko ja gal son ferte doapmat viežžat, de gal sáhttá juhkat visot ruđaid. Juo, dat gal lei. Ja lei goit oanehaš, ja lohká moai gal vulge dohko geahččat bohccuid, ealu. Na moai gal vulggiime dohko ja dainna hyttain doppe, gosa moai manaime ja ledje, olles eallu bihttalii ja hytta luhtte. Na juo, ja na mii leimmet, go eai doppe leat seamma láhkai barggut go dáppe, de eai dat bargga bohccuiguin eará juste dalle go njuovadit galget, de čohkkejit ja na nu gal dalle goit. Na mun ledjen goit doppe, mun in muitte man guhká mun ledjen ja dat lei goit nu, mun šadden vuolgit de ruoktot. Ja de arvat maŋŋil, dat lei várra, go mun ledjen doppe, de mun in riekta muitte, 95:s vai 96:s, 95. De gal riŋge fas dat Stefán ja lohká, livččii go dus dal vejolaš boahtit dohko. Ja galggašii nubbi olmmái vel. Oaččun go mun ovttage vel mielde. Na juo, na mun dal jearahallen dain dáppe ja lei okta Iskon Mihkku Issát Mihkkal, dat vulggii mielde. Na moai gal vulggiime dohko ja, muhto ii lean máŋga jagi maŋŋil go mun vuosttaš geardde ledjen. Na moai vulggiime goit dohko ja muhto dat ledje, dat ii lean šat seamma sajis orrun, dat ledje oastán doppe ovtta vuonas, dat ledje moadde viesu ja lei hui fiinna báiki ja ledje oastán ja ledje huksemin šláhteriija, muhto galge dal njuovvat geahččalit nu olu go ollejit. Na juo, na moai gal manaime, vulggiime dohko ja ja moai oruime doppe stašuvnnas, Isortoqan gohčodit dan báikki. Na moai leimme eanaš doppe maid dat, na bargun áiddiid mii divodeimmet ja čohkkiimet, galggaimet dal čohkket dan ealu. Ja de ges ledje heasttaid oastán, heasttaiguin galge čohkket, doppe ii goastan sykkeliin gosage. Dat ledje nu fasttes eatnamat, enten heasttain dehe vázzit. Na juo, ledje gal golbma heastta dal ledje. Mii galggaimet vuolgit čohkket. Na mu olmmái gal juo logai vel ahte dien ala gal in čohkket. Heastta čielggi ala gal in čohkket. Na juo, lea ortnegis, don dat váccát dalle. Heasttain gal moai gal Stefániin, moai gal, ja mun in gal lean goassege riiden ovdal ja na mun ferten goit geahččalit, dat ledje gal islándaheasttat. Na juo, na mii goit vulggiimet, na mun dal bisun alde ja, ja lei goit de šattai, bisánasttiime. Na mu olmmái gal vázzá ahte gal olle juo mealgadii. Na moai de vulggiime. Ja mun šadden veahá dego báhcit dasa, galgen veahá earánastit ja viellá dat mu heasta, go earát leat mannan ja, go mun de galgen njuiket dan ala, de jorggihii dat heasta ja duolmmastii mus juolggi nu spoahkehii, vudjen gaskat dat manai. Ja bohtanii nu sakka, juste dego spábba dat báŋkki lea. Nu mun in goastan šat vázzit, mun šadden ain heastta čielggi al čohkkát čađat. Ja nie dal goit kláriimet, čohkkiimet goit valla olu, vuojeheimmet ovtta njárgii doppe ja mii oaččuimet goit gárdái ja dat gal lei bargu guhká. Muhto dat lei mu olmmái, dat šattai vuolgit ruoktot, dat lei várra, in mun muitte man guhká, lei go ovcci mánu, gal lei várra. Juo, na mun gal báhcen dohko. Ja dat leat ge, muhto eai doppe lean dat boazobarggut gal ná seamma láhkai go dáppe. Go čohkkenáigge, na láve vázzit ja, ja eai ge dalle lean dat barggut eará, juste dalle go njuovahanáigi ja leat gal áiddit gal ledje divodit ja veahá vázzit doppe daid njárggaid. Na doppe ledje hui olu gal jeagá, dakkár, na, bivdoolbmot, mat bivde njurjuid ja lottiid ja dat eai máššan jus mearragáttis leat bohccot, dat eai máššan, dat sáhtte báhčit maid. Dat fertii veahá fáktet. Juo, ja muittán, mun ledjen goit, in mun muitte muitalit, dat lei dalle go mun dan ovddit tuvrra ledjen. Ja doppe lei nubbi eallu, dat lei ahte stáhtaeallu, doppe Nuuk olggobealde. Na riŋgejedje goit dal dohko midjiide ja jerre ahte eatgo mii sáhte boahtit sidjiide dal veahkkin veahá. Sii galge dal unnidit dan ealu, geahččalit čohkket ja, ja dat han bágga lea dan Ole ja Stefán vuolgit. Na lohká Stefán, gal don manat dohko. Dat lei ahte dat gal lei stáhtaeallu, dat lei. Na riŋgejedje goit dat hearrát mat dal láigohit dan ja lei máilmmi buorre bálká ja mun, na mun dat gal mášan, mun dat gal vuolggán. Na lohká Stefán, don oaččut mannat. Dat oainnat eai beasa njuovvat, de galgá okta dakkár leder mii máhttá veahá oahpahit daidda. Ja dat lei eallu, dat lei doppe okta unna giláš olggobealde Nuuka. Itinnera dat lei namma. Ja dat eai leat gilli, dat ledje dakkárat mat gohkkejit dan ealu ja. Na juo, mun gal vulgen dohko ja dat lei okta doalvvui mu dohko gilážii. Ja doppe lei šlákteriija ja lei dakkár viessu gos sáhttá orrut, na okta doalvvui mu. Na juo, na mii gal vikkaimet dieđusge čohkket, muhto eai dalle go dat gal ledje vilda bohccot, ii lean go šánsage vácci gal čohkket. Na mii šattaimet helikopteriin. Dat šadde čohkket. Na mii oaččuimet sullii 800, mii oaččuimet gárdái. Ja dat mii gal de njuovaimet visot. Na dat lei, mun ledjen golbma vahku, mun ledjen várra doppe. Juo. Na leago, muhto mun gal lean, na mun orron dalle, ledjen go mun Julianehåbas, mun várra ledjen dalle orrumin maŋit tuvrra. Na vuosttaš tuvrra mun orron doppe Narsaqas. Go nuppes ledjen doppe, de mii oruimet doppe Julianehåbas, doppe orui Stefán.